Jing jima sang video brand de, funny video brand YouTube banai me nang pas ko giri na mai maya. Tum comedy video brand bong na thos na thos na yang, ule bong na thos na thos sikle giri ba. Hoskin bai bai ladu chikabo tum jima sang la sarang sarang chap chap chilai sil ban sam na. Tum giri lai jalang mo ko. Khusi giri ba jalang mo ko. Ai musia ba jalang mo ko. Tum comment hamya hamya re na. Ini boy sih utama. Tum ignore kaya ba ke pada dari ha. Bisi tau kaya dong, bisi tau kaya dong, bisi tau kaya dong. Kasang abu ceng ceng dong. Usnai dia sih, sopia sih. Ayo sih kena. Bisi tau kaya dong. Tum kusi giri ba nang sabi bas kabu na kus tong ala he sih. Kus tang he ka kami bala bidus lambai mana. Serang brand bong tak tak sin comment rap sih. Tum jina saudi. Hagrap sini dimak ning bang ladu ko. Hagrap sini dimak ning bang ladu ko, chance charo ya, chance mak saudi. Karola bidi dau, ul sero brand la. Karola char char kisin tung jauh pa, na pede he. Ul slam bera mun sila gipir karang la ha. Melan jat sepa sala ting ha, charo sala ting ha, sepa sala ting karang, ul slam bera mun sila gipir karang la. Na pede dap sin sala. Kamu tau sih le, na. Ao, hamjaoya la da nai da bo na. Interest dongyarao nailama, interest giriyarao la naiyala hanjada, follow khlaiyala hanjada, subscribe khlaiyala hanjada, like ma like riyala hanjada na, naiya hanjada bo. Niyala block khlai na. Ulsan bara bar bo phai nuyama. Hamya hamya khumela dari lai da bo na. An baothai de uli ko. Nila bidi bo de rasung. Ani baothai bo uli ning Rupama. Nin baothai jang, an baothai jang mili do sini. Ang uli baobai re. Habsao la khrip jase subung bo dong lam da bo na. Hamyarao bo dong lama, hamyarao bo dong lama. Comedy subung bo dong lama, khaltu subung bo dong lama. Surip bo dong lama. Na, jinglai, karasani barao yarao bo dong lama. Na. Siplai ma, buji habsao da. Na. Hamya, hamya, khumela dari lai na. Jase jase subung bo dong laba. Om, odehe, bisna interest giri skala, jajaoya skala, musia skala, bisni bibi khe mana khlai, bibi khe khlai re, hamsa da na, jarni bisik khe da khlai re, jarni khandan khe da khlai re, haus khe bo, bando khe bo, jarni na hains khe da khlai re, hamsa da, jin da jin family support, jin family musia, to, basai yaba bo mana khlaiya, bubi yaba bo, bando yaba bo, jika malai jismani dorkhar gita, niya. Om, odehe Rupama, jadu ning saba karao. Jina interest dong jing khlai laba da bo na. Jina interest dong bani, jing family bani mamu sia khlai kha bo, ili jaba, ili jaba ila ha bo, jing ma khusi dang khlai ba nang khlai ba bo khlai dao ya, jing de dang ba ning, jing de video bo slam lab se, kham sam song ba bo video slam lab se, hasib ba bo video slam se na, jini phanda musa dao ya. Om, subung jabana la khrip nabo interest la masi, skabo masi asa dong basta. Ulai ning serba sereba la rajabma khajadu, rajabmani interest dongdu, herba herba la dancing khlaimani, dance khlaimani interest dongdu. Ulile go herba herba la lasni haba ha, herba herba la gibin gibin na. Ni game beren ha interest dong, herba herba la player jamani ulile ning jinabo masi interest dong basta na. Video slambai mani. O Rupama uli, bukhe ning bujilaya basta ko, bukhe bujiya ko bisi. Comment de yarao na bo, jinglai video slam mani interest giri jika bo. Gibin ha interest dong alai duts bo, bisi na bo, jar jar na bo. Na, bukhe la baoya ko bisi, bukhe la baobu maya ko. Bisi na gibin interest dong alai ning jina bo video slam bai ha interest dong, bukhe la bujiya ko. Oi sabada. Om, ringya hala na jaban slam bai ba jalangma ko. First starting hala herse ringma na, slam phalangkhase, ring phalangma, idea bo mai phalangma, niya. Ulista. Ko, herse first hala ringma, first hala slam jenma la herse ringkha hama. Om, odehe, jingbo first sa ansa ha makham songjen bahala jingbo ringya dana. Bakhal bela makham belridu, bakhal bela makham raori blangbudu. Songdao, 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 yaona se idea mai phalangba jingbo idea mai da yaona se ringlanglaba dana. Na, ko, bongphang samphang jing gaidu, nongha. Jing phrangdangdu, niya, phrangdangba jing bokorong khe phasa gaidu. Asba khe bo jing gaibaha, bokhe jing naisuphuya nang. Jing gaikhabo, phipkhabo, khe care khlaima nangdu, di luma nangdu, sar rima nangdu, sikhe se bathai bikhilimbo hamba, thaiba hamba, deba laiba, balaibo hamba, buphangbo hamba, uli laino, jing, uli, ko video slam bapran habo. Video slam jini jarni subung jarni Dimasarao jing support mainang, busi hamkha bo hamya bo hamkha hamkha nang comment rinang, share khlainang, odekhase jingbo ringdao ringdao thangphalangma na, dana hamdao hamdao slamphalangma. Jing ansa buma bupha jing khe support khlaiba se, thangbo request khlaiba se, jing duha mamo, janthai ne mamo, thikhabo ili, ili mamo, thikhabo ringba da, niya. Olai ning ebo video haba sining daoya gibin khusi habo khlaiba bo ja jini Dimasarao jarni jarni se support khlailaima nangdu na. Odehe se jadao phalangma, ringdao phalangma. Kisa kisi baigoba ning dokhli khlaidu, dokhli khlaidu, thikhala bidi jadaoma. Niya. O, malai jat khe naisang. Muchiniya khe ning viral khlai bisi khlaiba. Muchiniya min thao sipanya, musipanya. Kisa kisi aba khe bo. Ekdom kabalai ba hamba malai jat khe na. Ekdom kharao ni sing jen hi. Ang sab sa sa ya ro suchi ba support khlailaidu. Ekdom share khlailaima, comment rilaima, like rilaima hamkha bo hamya bo. Busi. Jini Dimasarao la khandan nai lamkhu, jat nai lamkhu, semphong nai lamkhu, hingsa ja lamkhu, wan jamdu. Dimasarao ulista, ekdom hamla, ta hamla jarni, karao da jin phnangsa ode slang bata, Dimasarao la langeda, is ibi jabai laba gibir khabar ode slang bata Dimasarao la, jin jabai laba, misa ba ode, manja jila, saosi mang bai ba ode thikhabo, muchiniya khe bo jin phnangsa ode jang, ekdom sukuma, ode. Jini Dimasarao de, hajaiba ni hingsa de mai khabu nai busi. Jini Dimasarao da raoya, jini sarao. Manja da, malai ni jat jadao phalangba, jini Dimasarao. Jadao jadao khlai laiba, house le ringba, gurba bai khas khas style ba, ol paning jamdu. Hai, ang block basta, ang lani sita naplam sila pe bira. Ang phandok hari songba khamta ne kya. Bakhu sikar bakho, plau lo ha. Ha! Naplam, lang, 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 lang. Ma naplam dong, ma naplam dong. Sik sim bo dong. Thangna kuya de de. Dong la ba ang. Baca kaya de. Baca lang ya de han bi se. Hablong besar sing la de ba. Bidim bi. Jamkha de video. Bye bye. Next video mein phir milenge.